de Lenguas Mayas de Guatemala. Syak' kojtakejel juntzanh stzolalil yik kok'inal, t'a yol smakb'enal b'aj skomakchej kob'a t'a yol kopat. Ayoch t'a stzolalil t'a k'ual 13 swanaj k'en uj tik. Yowalil skok'an juntzanh stzolalil yik b'aj skoyamoch wa'an jun ilya tik t'a kokal. T'a juntzanh e'tal lewan, to yowalil najat tz'aj kokal yik ixta' manh ol kocha'el laj t'ayonh. Yowalil sk'anchaj juntzanh maklab' ti'. K'an juntzanh maklab' ti' chi', manh achalaj elta yal ati' ayik tzach loloni, mato b'aj tzach at'iswi, yik ixta' manh ol schalaj junok anima t'ayach. Mach ach max ak'an jun maklab' ti' chi', yowalil ol atupu' ma ol ach b'at t'a yol te' jalab'te'. Yuj kok'inal yet' smasanil chonhab', yowalil skok'anab'ajej, kak'anek och smakul koti', kananh t'ay apat. Ab'ix syak' smakb'enal Ti' Chuj yet' k'en alum ab'ix tik.